Amangba wor ajak dang Khrista temeim salem abener. Tanü yangi laishiba nungi kari tasüngdangba ka asüngdanga lir, aser ibaji kechiba shiruru zü machitsüla ta tasüngdangba lir. Laishiba nungi lai tukong kar ajanga sarasadema langzütsü merangdi. Mezüngbuba nung, azü nungji Tsüngremi agütsüba taküm dena lir. Azü tang yimtop nung takümji tatem akümer. Iba yongji nübur temenen atema Israelburi tekülemdak azü amshi, azü rükshi. Tanabuba nung, shibai azü chidir, azü achiba nisung anema ni alitsü. Kechiyong shi takümji azü nung lir, anungji nisung shingaia azü machitsüla, nenok rongnung aliba bendangeri shingaia azü machitsüla. Levi tapu 17 tukong 10 nung angutsü. Tasembuba nung, azü machitsü kümdangang, kechiyong azüji taküm lir, nai aji ali nung tzü ama shitokang. Tazüngkunem 12:23. Pezübuba nung, aser nenok alidak ozü sangnu mesüra shiruru azü kecha machitsüla. Levi tapu 7 tukong 26. Pungububa nung, shibaisa azü chidir pei nübur nungi jindoktsü. Levi tapu 7 tukong 27. Trokbuba nung, shiruru dak tanela mali saka azü nung taküm dena lir. Anungji kodang tepsetdir shi dak aliba azüji jungjunga indoka shitoker dang achitsü laishibai sayur. Tenetbuba nung, azü mekongi aliba shi shingaia machitsüla, mesüra azü tokshia aliba shiruru dak mekongshitsüla taka shia lir. Tibuba nung, azüji tzü den kasa asünungbo kecha jenjang mali, saka meimchir temenen pungitsü Tsüngrem nem azü agütsü. Iba yongji Yisu azü agi kü temenen ajak shidoktsü ta aseni ken nung atener. Tukububa nung, nisung tepsetba tai makar zü tokshiba agi alima atak atemer, aser nisungji memerüki akümer. Davidi tongpang nung azü aika tokshi, anungji pa dang tenlaki asütsü memela, pa metemsü ta Kibubai ashi. 10-buba nung, Sinai tenem nung Israel aser Tsüngrem na tezüngzüktep akangshidak azü rükloktsü. Anitet tapu 24 tukong 8. 11-buba nung, azü ajanga Israel nunger temenen merüktet aser Tsüngrem den tesendaktep balala yanglua aru. Levi tapu 1. 12-buba nung, Israel nunger o Egypt nunger na bendangtsü atema kikümdong nung azü mezüba ajanga bendanga tok. Anitet tapu 12. 13-buba nung, tejen lai nung tenladak azü amshiba jagi, tasen lai zülurtemi Yisu Khrista azü tokshia meimchir alangzüktsü indang sayur. 14-buba nung, tenyar Pauli Yisu kangki nung tepsetbaji tenla agütsüba ama, asen pa zü ajanga meimchir ajak nem tatok agütsür ta sayu. 15-buba aser tatemsa, kechisarena ajak achitsü mela lira, azü machiba atemabo mesasatsüla ta, iba laishiba tukong ishika ajanga ayongzüker. Kanga pelar.